Khalg mirit coy, me azi yawi a dam razh chiz rost caren-et, kuy ki nolagar coy, ku wezin gird a ya mayit alen-et, ku da sar nola caren-et. Yem chiz chizi ki kork, yawi ku khanen-et. To ki ya murda da chiz naruh, manzil. Manzil. Da manzil ki roh de ya. Khe chiz gham-ev khanen ki ti pezuv kholi wost. Gham-ev khanen. Yaw khan, ti am woz khili now, ti am woz pezuv kam kholi wost. Ki ne sab now wakht baram das kholi chiz ne wost. Khe masalan sifat khe petr chiz tu khati, masalan? Sifat. Khe mazh sifat, man hich khatem, a dem chizi khatem. Tu jawoni shetir gidet, yem sifat bi. Chi? Murod ne det. Nomurod-et merti, cem dunyo-en robdet. Studenti tar sar ne khew gidet, ne chizi. Mazh a dem yoshi kertet gham. Gotem chiz be mar nefort, chiz, khay pezuv kishkani. Goti chiz khalger nefort, khalger chizi sar. Al al bazi wakht yod wizit-et, kudaki chiz. Khal yod wizit, khalg pezuv sar chiz wost. Tu rawash ne disht, ne ruboyi, de chine tam chuna kerti badiya, ham ruboyi-et ham sifat, ce khat-esh khati. Khe nani sifat-esh kertem. Por khe jon hich kuy ne tu. Khuy-et vrut tu, hich tu ya, khe zeman khe kuy ne tu. Tu zhe nanjon tu. Chiz mazh-esh kerti. Yan chiz-esh kerti, yan neki sifat be. A canen kertem, khe nani sifat-esh kerti. Tu zhe nan-esh merti de, chiz mazh-esh kerti. Ruboyi sifat kerk ce qadim dawran werekhti. Awal khanen ki payghambaren yaw petr ce mirit, yaw a da murda sar toqa nezd. Arom nezd, yashk ki chi ne khan. Yan chiz yawi khanen ki khatuyla nani wa ki merdum pezuv usti. Khe khalg yashk ne khan, tu churu ba ne yashk khan. Yan ku ce baren chirmit Zulkhumor, ce baren chirmit, yan wizit da razh sar nezd-et. Yan sifat cart-et. Yaw ki sifat cart-et nowd, nola cart, yan payghambaren yashk kan. Nola me canen werekhk mirosi, yaw ki suz-i kert-et. Yan payghambar nowd, yan canen werekht. Masalan be sifat canen dishken. Sak ku sifat de nola chiz ki, masalan payghambar. Sak gap sak khat sifat de khanen. Sak sifat yaw caren, sak chiz yaw caren, khanen ki khay, cerang ki tu wodet, ki chiz yawer khanen ki. Armon ki yaw khe chiz be khanen-et, yaw chiz be khanen. Ya khosa ki chizi ki kerti, yaw be ku sak khanen. Ya sifat me ya ruboyi sak ce kitoben, ce khalgen durzen, ce yoman ghash-en durzen. Ay sifat sak ce khat de khanen. Ruboyi tu khalqi. Ha, ruboyi tu khalqi. Chiz sak ce khat de khanen. Yakum ruboyi khanen, ha, duyum sak sifat caren. Duyum chiz. Dar bara-i sifat woz khanet. Khay yem murda, khuynan be yaw sifat caren-et, merdinar be sifat caren-et. Khay zem tori awal kamek farqat de ki merdinar chiz ki merdina chizi khanen, khuynan ki khuynan khanen. Ha kudak, kudak khanen. Cerang ha bazi khanen ki kudak ki ce mirit, yaw khat maktabi umut, yaw maktabi chiz khanen. Student be, yaw studenti chiz be khanen. Sot kushchi tar vedek ce mirit, yaw be khanen. Tar bazi tar Rusiya-esh mirit, yaw vedek zor khanen ki chiz. Gharibi merti chiz. A me azi gap de sifat abi durzen khanen. Chiz ne ku. Kukht ne bas wezit. Bazi khalg-esh khushruy, band sek band khanen. We spocen woz Bibimo, spo spo kechat we sifat azi khushruy kert, khan albat tarmis tayori kerk. Khushruy sifat-esh kerti. Band sek band-esh khati. Kas sak ne kecren yawen. Sak me ruboyi khanen, woz azi igon neki azi yaw sifat de chiz khanen. Ammo bayni lalayik-esh cen. Luponish yan ruboyi ne dishti, tum sifat-esh kerti.